واجہ منیر بادینی صاحب، من ترا گڈی جستا کناں، وا تو ہم لٹریچر مردم ہے، تو ماشاءاللہ فلاسفر ہے، وت فلسفہ وانے، مطالعہ کنے، تو نبشتہ کتا۔ علم و زانگ، ریڈنگ یا وانگ علم بابت ما باز گپ جا، بلے سے علم اگم لٹریچر، نفسیات و فلسفہ ہے، ایشی وانگ چنچو انسان کردار توکا، انسان ذہنی ویژن توکا چنچو المی؟ فلسفہ، نفسیات، لٹریچر، یہ بابت میں گڈی جستے جواب دے واجہ۔ دشتی، تو پدا شر جستے کرتے کہ نفسیات اور فلسفہ وانگ اسٹوڈنٹ واسطہ چنکس المی ہے، چیا کہ منی وتی ورنائی تو بگوش ہے نفسیات و فلسفہ وانگ ء تہ گوستا۔ ما بیسیکلی منی اولی حب گون لٹریچر ء بوتا اور پدا گون فلسفہ اور نفسیات ء۔ ما وتی ماسٹرز آف فلسفہ تو پمیشا کرتا کہ منا وتی بازیں لٹریری تھیمانی سرا یا خیالاتانی سرا یا موضوعاتانی سرا منا چیزیں نوشتہ کنگ بوتا، لیکن ظاہر انت کہ منی مطالعہ زمانگ ء کم بوتا۔ ہرچنت کہ من فلسفہ کتاب وانتا، نفسیات کتاب وانتا یا لٹریری کتاب وانتا، ہمینکس گیش منی شعور و زانت و سرپدی ء دائرہ کہ مستن کہ وسیع بوتا و شابیت بوتا و پرا بوتا۔ منی خیال ء بغیر شہ فلسفہ ء وانگ ء تو لٹریچر ء پوہ نہ بئے، بغیر شہ نفسیات ء وانگ ء تو شیکسپیئر ء چی سمجھے، تو ٹولسٹائی ء چی سمجھے، تو چیخوف ء چون زانت کنے؟ تئی واسطہ باز سخت ضروری انت کہ تو فلسفہ ء بوان۔ نوں فلسفہ ء بارہ باز غلط مس نومر اور غلط پروپیگنڈا انچو بوتا کہ جی فلسفی ء انچو سمجھنت کہ بھئی فلسفی ء ہچ معنی و ہچ مقصد نہیں، چوشیں گپے نہیں۔ بچار ہیومن تھاٹ ء، ہیومن فکر ء، ہیومن زانت ء اگر ڈائریکشن ء دنت تو فلسفہ دنت۔ فلسفہ جو گنوکی و بیساریں علمے نہیں کہ تو مخلوق گشگ ء انگی چو کہ سمجھگ ء، بلکہ فلسفہ ایش کہ ہیومن تھاٹ ء پروسیس ء انسان اولی بار کہ سوچگ ء یا فکر جنگ ء یا فکر کنگ ء بوت تو آئی فکر ء درجہ بندی چون بوت؟ آ چے پیما فکر جنان بوت؟ مثال ء طور ء اگر تو گریکسانی بارہ ء وانئے تو اولی فلاسفر کہ آ دنیا ء بارہ یک میٹیریل، میٹیریلسٹک، یک مادی ء یک جوازے ء بیان کرت کہ دنیا چہ آپ ء جوڑ بوتہ، یہ دنیا چہ آچ ء جوڑ بوتہ، یہ دنیا چہ گوات ء جوڑ بوتہ، یہ دنیا چہ گل ء جوڑ بوتہ، آک ء جوڑ بوتہ۔ نوں بچار اے گپار اگر ساری اگر تو گوشتگ جی کہ سرکک ء سرا یہ دنیا ایر بوتہ اور یہ سرکک سورتہ، دنیا سورتہ، زمین جم بوتہ۔ نوں فلسفہ ء توکا تو پدا وانگ ء کہ نہ چوش نہ بوتہ، بلکہ اولی بارہ کہ تھاٹ کہ ڈیولپ بوتہ۔ بچار اسلامی دنیا ء توکا اگر تو بچار ات نا، اسلامی دنیا ء تہ مزنیں مستریں فلاسفر پیدا بوتگ انت۔ اور آ زمانگ ء یورپ ڈارک ایجز ء تہ بوتگ۔ اسلامی فلاسفرزانی توکا ابن رشد ء نام ء کئے تو کسے، منی خیال ء ابن رشد ء تو بچارے، فارابی ء تو بچارے، تو ابن سینا ء بچارے، تو دنیا جہان ء مزن مزن ناولان، مفکران ء تو بچارے۔ اے درا وانوکیں مردم بوتگ انت، درا تھاٹ ء مردم بوتگ انت، درا فکر ء مردم بوتگ انت، درا وانگ و زانگ ء مردم بوتگ۔ اے شوق کہ است انت فلسفہ و نفسیات ء۔ بچار تو کہ تو نفسیات ء نہ ونتگ ئے، تو ابن خلدون ء فرض کن مقدمہ تو وانگ ء۔ ابن خلدون ء مقدمہ تو چون سرپد بئے اگر ترا سوشیالوجی ء و سائیکالوجی ء و فلسفی ء خبر نہ انت؟ آئی ء مقدمہ تو بوان، آئی ء مقدمہ فرض کن آئی ء عصبیت ء نظریہ۔ آ ابن خلدون ء تو آئرا چون سمجھائے تنکہ تو ہیومن سائیکالوجی ء سوشیالوجی ء سرپد نہ بوتگ ئے؟ منی خیال نالج ء واسطہ book reading is very very important۔ اور میں نوکیں نسل ء خاطر ء منی خیال ء لائف ء واسطہ تو باز امپورٹنٹ ہے۔ بچار اگر تو کتاب نہ وانئے، اگر تو کلچر چون زانگ بئے، تو ایجوکیٹ چون بئے؟ تو اگر تو کہ وقت کہ تو کتاب نہ وانتگ گڑا منی خیال ء یہ دنیا ء توکا ناممکن ہے کہ تو نالج ء دیما برت کنئے۔ بچار نالج منی جوڑ کرتگ نہیں یا تئی نہیں، یہ ہیومن نالج ہے، یہ کلیکٹیو نالج ہے۔ تو کلیکٹیو نالج ء آگاہی ترا چون بیت؟ لائبریریانی ذریعہ بیت، کتابانی ذریعہ بیت۔ ٹیکنالوجی ء مرچی ریکارڈڈ ہسٹری کہ است نا درا کتابانی توکا ہے۔ اگر تو کتابانی گپ ء جائے، ہسٹری ء چہ ساری، چونکہ ما گوشن کہ ماقبل از ہسٹری، آ ماقبل از ہسٹری درا گیس ورک انت نا۔ آنا تو کتاب نہ بوتا زمانگ ءَ۔ لیکن پدا کہ وقت کہ چائنا ءِ توکا یا عراق ءِ توکا یا انڈیا ءِ توکا یا مڈل ایسٹ ءِ توکا کہ یہ کونگیں سیولائزیشن کہ بوتگ اَنت، آیانی رومن امپائر ءِ بارا یا چائنیز امپائر ءِ بارا یا انڈین سیولائزیشن ءِ بارا یا عرب سیولائزیشن ءِ بارا تو کتابانی ذریعہ تو زانے۔ اگر کتاب مہ بنت تو گڑا یہ دنیا تاریک بی۔ منی خیال ءَ مارا کتاب ءَ خاصیں یک حب و واگے بکار۔ باز جوان، واجہ منیر بادینی صاحب، باز خوبصورتیں انداز ءَ تو علم و زانگ و کتاب ءِ اہمیت و خاص کر فلسفہ و لٹریچر ءِ بازا گپ جت۔ جوانیں گپے، انچو کہ شرپداریں اشکنوک ہم گوشدارگاں تو لازم دنیا سائنس، ٹیکنالوجی ہمیچو دیم ءَ برو، سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، بلے کتاب ءِ ارزشت آئی ءَ کس بے حال و فراموش کن نہ کن۔ واجہ منیر بادینی صاحب، تئی لک منت کہ تو مراگش ءَ آتکے و مراگش ءَ بہر دار کو۔ باز منتوار کہ تو مارا لوٹائیں، تو موقع دات کہ ما کتاب ءِ سرا گپ بجن، ما وتی لہتیں گپ کہ منی دماغ ءِ تہا است انت شمارا گوشتن۔ باقی نون مئے اشکنوکانی سرا ایں کہ چے پہ مئے گپانی سمجھت۔ جی، باز باز مہربانی۔ واجہ عدنان جسکانی صاحب، تئی باز باز مہربانی۔ بہت شکریہ جی، بہت اچھا پروگرام جو ہے آج ہم نے کیا، اور جتنے سننے والے ہیں ان کے لیے جو ہے یہ ایک بہت اچھا موقع ہے کہ اپنی ریڈنگ کو بہتر طریقے سے امپروو کر سکیں۔ جی شرپداراں، مروچی مراگش ءِ وہد و پاس آسر بوتاں۔ مہماندار زاہد دشتی، کارمستر ثنا بلوچ و مروچی مراگش ءِ مئے دوئیں مہمان واجہ منیر بادینی و عدنان جسکانی موکل بیت۔ اللہ ءِ باہوٹ۔